Mabondeli, na sima nde photo souvenir. Tusamba. Muna zola kwa ngeye Se, ye kwa Mwana, nge Tata Mwanda Wavelela. Mfumu, tufukamane vo tulafunda dia matondo ye matondo kwa beno batatu banlongo. Muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu zawonsono, ma tukuluvutudilanga matondo. Beno lwavova dio vo ana lukala nzole ovo ntatu, si lwasungula mfundu za kitinu kia mana, si kakala yeno kintwadi. Wau mpe takwikila muna nge Tata Simon Kimbangu. Ka tuvanganga konso kwa diambu ko, vo ka tululombele luve ko. Twena vinga kiki ye bisadi bieno vo bana. Bana balongokele muna ntumunu za nge Tata Mwanda Wavelela, bisono biobio bina vo bia Mandombe, isongele vo bisono bia ndombe. Ndombe i nani? Ndiona muntu wasemwa wa ntete kwa nge Tata Nzambi. Tuzeyi vo wana tulombelanga dio muna ntangu zawonsono, muna mpova za nge, za Papa Diangienda Kuntima. Kwa bana batekela nkanda ndombe, bu bavanga dina dikondolo betela, ka balomba ndoloki ko. Kansi mu ntangu yi mbote, twabalombela ndoloki, ye beto diaka mpe twalomba ndoloki. Mpasi vo mana mena vo ma lwakubika muna beto, mana mena vo mavila, maswama, muna nkumbu ya nge Papa Kisolokele vo mawonsono i masoloka. Muna nkumbu ya Papa Dialungana, bu beno vo mawonsono mafweti lungana kaka muna ntangu ani vo yifweni. Papa Diangienda Kuntima, diambu dina dilowoka nge Tata Nzambi, diayenda ku ntima kwa beto nkanda ndombe. Wau kina vo diambu diodio dilungane, vo masono ma ndombe mamonekene, Mfumu, edi kaka tulombele, lutuvana mvisulu za mbote. Ka lutuyambudi diaka ko. Dina di lwavanga muna 1972, muna le 17 juillet, lwabanzila bantwenia, bo bina vo bandombe ba nza ya mvimba. Mfumu, lutusadisa, twakala ye ngwilu. Ye mpe lwatukatula tenda kio kia ndombe ki bakututula muna meso. Beto muna ngolo za beto kibeni ka tulenda ko, kansi muna nkenda za beno batatu banlongo, Papa Kisolokele, Papa Dialungana, Papa Diangienda Kuntima, bika vo lwakutusadisa, lwatukatula na moko ma ntantu Nkadi a Mpemba. Kwa bana beno balongokele bisono biobio ye ndinga yoyo, ka lubayambudi ko. Edi kaka tulombele, lwakutuzibula mpe ntona ye zayi kwa beto bawonsono, twalongoka bisono biobio ye ndinga yoyo, dina si dakala dimosi mu beto vo dikatukidi muna wau mwanda. Nsambu zeno kaka tutalomba muna ntangu zawonso zasikila muna beto, muna zola kwa nge Se ye kwa Mwana, nge Tata Mwanda Wavelela. Amen. Amen. Voilà, biso nyonso tolandi bandeko na biso ya Koriki, bauti kozwa ba brevet mpo na kolakisa que biso bantete mosusu totikali